Бо дуу ам көдээ суур-дур-ла. Кайым ажып бээр чүве. Бо ийи чурукту көрүп көрүңер. Бо ам чиик машиналар-ла-дыр ам, тааняар бар чор, оожа суурдан ындыг хоорайже кирип бар чыдар машина эвес бе? Ол машинаның ээлери кандыг устарыл? Ол машинаның, боларның ээлери чолаачылар ыйнаан. Чолаачы, чаа, ону кандыг кижи болуп болур? Ооң иштинден пассажир олурар улустары бар эвес бе? Улустарын ыңай-бээр улус дажып, ажылдап чоруп турар устар эвес. Бо кижи кадарчы кижи эвес бе, малын хавырып чоруп чыдар, тайгада мал кадарып турар, иви кадарып турар кижи-ле-дир бо. Малын кадарып, малын хавырып чоруп турар-дыр ында. Каняар чоруй барганын барып көрүп чоруп-тур. Мында бо ийи кижи-дир бо. База кыс. Бо база кыс кижи-дир ам, чаа чурукта бо ийи кыс-тыр бо. Көрүп көрүңер ам, бо ийиниң амыдыралын, кандыг ус-тур. Бо чүве инек чүве бе? Чок, ол иви. Мыйыс чок иви. Бо иви, бо кыс уруг ам ол ивизи-биле малын хавырар дээш ыяжын тудуп алган, бо аргамчызын тудуп алган. Ивижи уруг че. Ивижи уруг-дур. Ийе. Бо уруг ам өөренип алган башкы уруг эвес бе? Өөренип, школазынче уругларын өөредип чор чыдар. Кайда чурттап турар ол? Ол ам хоорайда бе азы суурда бе чурттап турар башкы-ла-дыр. Ол ийи чуруктарның бирээзин силерниң урууңар, уруу кандыг амыдырал шилип аар силер? Силерниң урууңар, урууңар болза кандыг амыдыралды күзээр силер? Бо амыдыралды бе азы бо бе? Мээң уруум ам өөренип алгаштың башкы болуп, бо уруг дег башкылаар болза эки деп бодап тур мен.